Hallo. Jo, mie jankat hia een Video opptomoaken, waut mie soo foljen deit, waut Gott well haben, waut ekj saul doonen. Daut woat een bät een langa sennen, veleicht nich soo langa, oba emmahan, ekj well daut doonen, waut Gott sajcht, nich waut ekj saul doonen. Ieeschtens es, well ekj junt bejreessen met Jesus sien Fräd. Un wie woaren daut proowen to vestonen, waut Gott sien Wuat sajcht, un wie woaren daut rajcht vestonen kjennen. Daut es mien Wunsch un Jebäd fa mie un uk fa de aundre. Un wie gonen ieeschtens auntofangen met Efeesa Kapitel 1, Varsch 7, doa sajcht es dit: Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Soo, wie sent loosjekoft derch Jesus sien Bloot. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem, un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo, ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem, un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Un derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un wan wie daut jleewen un daut vetruen, daut Jesus ons haft loosjekoft von Soton. Wie sent frie, wie sent loosjekoft von dän, wan wie daut jleewen doonen, wan wie daut aunjenomen haben. Un ekj hab daut gaunz faust aunjenomen, ekj jleew daut gaunz faust, vetru daut gaunz faust, daut Gott siene Krauft es, ons gaunz von dän Soton wajch to hoolen. En 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 18: Gott haft dän Pries betolt, junt von de Doodje wada rauf to raden, dee jie von june Väaelren metjeorwen hauden. Un jie weeten, daut wia nich met Selwa ooda Golt passieet, oba hee betold daut fa junt met Christus sien Bloot un Läwen, daut Gott sien Laum, un daut kjeene Sind ooda Onjeschekjtet wia. Soo daut es wada, sajcht Gott, hee haft dän Pries betolt, ons von de Doodje wada rauf to raden, un hee haft daut betolt met Christus sien Läwen un Bloot, daut Gott sien Laum, un daut kjeene Sind wia. Un dan en Varsch 23 sajcht daut, daut niee Läwen, daut jie nu haben, hab jie nich von june Elren jekjräajen. Daut Läwen, daut dee junt jeewen, daut vejeit. Dit niee Läwen, waut eewich bliewen well, daut kjemt von Christus, derch Gott sien eewich läwendjet Wuat. Soo, dit es soo waut doa bliewen woat, wan wie sajen, daut wie von nieem jebuaren sent, wan wie sajen, wie haben eewjet Läwen, daut es nich bloos von vondoag un morjen. Un daut mol moakt eena een Fäla ooda irjentwaut, wie sent nich perfekt, oba wan eena dan woat something doonen, waut nich woat goot sennen, un daut eena dan nich mea woat Gott sien Kjint sennen, eewjet Läwen, daut es fa emma, daut es emma. Soo, wan wie daut proowen to vestonen, dan Kapitel 2, Varsch 9: Oba jie sent een utjewältet Volkj, dän Kjennich sien Priestatum to sennen, een heiljet Volkj, Gott sien ieejnet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat un en sien wundaboaret Licht jestalt haft. Soo, wie sent, wan wie von nieem jebuaren sent, wan wie Gott sien Wuat aus Woarheit vestonen, wan wie Gott sien Wuat jleewen doonen, un besonda daut wie, daut Jesus sajcht, hee haft daut foadich jebrocht, daut wie derch dän Gloowen kjennen no am komen. Un dan hab wie eewjet Läwen un wie sellen aundre gonen sajen, woo wundavoll dee es, dee ons ut däm Diestren rutjerat haft. Un dan jankat mie von hia nu no 2. Korinta Kapitel 1, Varsch 19, rät daut von, daut bie Paulus un Silvanus un Timotäus nich Jo un Nä toojlikj wia. Bie an wia daut, like, de latste Poat, daut Jo von Gott wia gaunz werkjlich en Jesus Christus. Soo, waut haft Gott Jo jesajcht? Daut es, waut wie läsen un waut wie doa hieren kjennen, daut es fein. Daut es soo, opp aules waut Gott vesproaken haft, es bie am daut Jo. Doawäajen saj wie derch Jesus Christus uk ons Amen doatoo, daut Gott veharlicht woat. Soo, aules, waut Gott vesproaken haft, es bie am daut Jo. Un doawäajen saj wie derch Jesus Christus uk ons Amen doatoo. Daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus vestonen lat un ons toom Deenst enjesäajent haft. Soo, daut es nich onse Krauft, daut wie stonen doonen. Wan wie Gott nofoljen doonen, wan wie von nieem jebuaren sent, daut es Gott siene Krauft ons to hoolen, wiels wie daut jleewen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Wan wie wellen jleewen, waut Menschen sajen, dan sajcht em 1. Johanes Kapitel 5, un kjenn wie noch secha jleewen, waut Gott jesajcht haft. Un Gott haft jesajcht, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft, un daut Läwen es en sienen Sän. Soo, eewjet Läwen, daut es eewjet Läwen. Daut es nich, daut wie motten schaufen un doonen, daut wie daut woaren kjennen hoolen, daut wie daut nich woaren velieren un aul soo, un eewjet Läwen, daut es eewjet Läwen. Un dan Varsch 21 noch eemol: Daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus vestonen lat un ons toom Deenst enjesäajent haft. Hee haft ons fa sikj jestampelt un haft ons sienen Jeist en ons Hoat jejäft aus eene Garantie fa daut, waut noch komen saul. Soo, daut es Gott. Un dan von doa wiest daut no Efeesa Kapitel 1, Varsch 13. Un es uk een sea wieetvolla Varsch, daut sajcht: "Un soo wia et uk met junt, daut jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist." Un waut es de Woarheit? Gott sien Wuat es de Woarheit, wan wie Christus, ekj jrod aul säd, wan wie jleewen, waut Menschen sajen, kjenn wie noch sechra jleewen, waut Gott jesajcht haft. Gott haft jesajcht, daut hee sienen eensjen Sän jejäft haft un daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Daut es opp emma. Daut es nich bloos vondoag un morjen un dan moak wie irjentwan Fäla un dan sent wie nich mea een Christ. Soo, Christ sennen, wan wie von nieem jebuaren sent, daut es opp emma. Mie jangat hia noch een bät von to räden, wan een Baby jebuaren es, daut es jebuaren, daut jeit nich trigj en Muttalief nenn to doonen. Un soo es daut met de Niejebuat, wan wie von Jeist jebuaren sent, daut jeit nich trigj to doonen. Soo, wan wie Gott sien Wuat rajcht vestonen, wan wie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Wan wie dän Heiljen Jeist haben, dan sajcht daut, Jesus dit, de Heilje Jeist borcht doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft, doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Soo daut es Gott siene Krauft, daut wie stonen doonen. Un daut es nich ut ons selfst, daut es Gott siene Krauft. Soo, ekj sie dankboa fa daut un ekj frei mie soo, daut to weeten, daut ekj daut weet, daut ekj daut eewje Läwen hab, daut ekj daut nich bruk fausthoolen, daut ekj daut nich woa velieren, wan daut es Gott, dee ons faust stonen lat en Christus. Un dan kjemt hia no tweede Korinta Kapitel 3, Varsch 4, daut Gott Vetruen haben wie derch Christus. Daut hab ekj uk, ekj hab daut derch Jesus, daut Gott Vetruen hab ekj derch Jesus Christus. Wie seenen ons nich soo aun, aus wan wie ut ons selfst doatoo emstaund wieren, aules, waut wie foadich brinjen, kjemt von Gott. Soo, wie brucken nich schaufen un doonen, om daut eewje Läwen to hoolen. Aules, waut wie foadich brinjen, kjemt von Gott. Un ekj well hia schwind noch eemol een bät no waut aundre Varschen gonen, om daut gaunz kloa to moaken, wäa daut deit, wan wie eewjet Läwen haben, aus daut wie selfst doonen, ooda Gott. Filippa Kapitel 1, Varsch 6: "Ekj hab doa eene goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken, bat aun dän Dach, bat aun Jesus Christus sienen Dach." Soo, daut sajcht nich, Jesus haft aunjefongen, hee mott daut foadich moaken. Jesus haft aunjefongen, hee mott mie hoolen, daut ekj daut woa foadich moaken. Soo, daut sajcht, dee, wäa daut haft aunjefongen, dee woat daut uk foadich moaken. Filippa Kapitel 2, Varsch 13: "Wiels Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen un daut foadich moaken, soo aus am daut jefelt." Soo, daut es wua Gott, soo aus am daut jefelt, soo woat hee daut uk doonen. Tweede Korinta Kapitel 3, Varsch 4, noch eemol: "Daut Gott Vetruen haben wie derch Christus, wie seenen ons nich soo aun, aus wan wie ut ons selfst doatoo emstaund wieren. Aules, waut wie foadich brinjen, kjemt von Gott." Wan wie doaraun denkjen, wie brucken nich schaufen un doonen, waut wie wellen eewjet Läwen haben. Jesus haft daut vollbrocht aum Kjriez. Hee haft sien Bloot loten utschellen un hee säd daut, de latste Wieed, waut Jesus säd, daut säd hee: "Es ist vollbracht." Soo, hee haft daut foadich jemoakt, wie brucken nich mea doa woaren en Jesazen proowen jerajcht to woaren. Wie sent derch dän Gloowen auleen jerat. Un dan hia en soo, Kapitel 3, Varsch 6: "Hee brinjt ons bat doa, daut wie emstaund sent, Deena em nieen Bunt to sennen. Un dis niee Bunt es nich mea, waut de Buchstowen vom Jesaz sajen, oba es de Jeist selfst, dän Gott jeft. De Buchstowen fieet toom Doot, oba de Jeist jeft Läwen." Soo, daut es waut daut es, de Jeist jeft Läwen. Dan Kapitel 4, Varsch 2, tweede Korinta Kapitel 4, Varsch 2: "Met aules, waut jeheim un schaundhauft es, hab wie nuscht to doonen. Wie haundlen nich hinjarigjs, wie loten Gott sien Wuat aus Woarheit stonen. Un jrod wiels wie de Woarheit en Gott siene Jäajenwoat kloa ver dän Dach brinjen, kjenn wie doamet ver Gott en däm Jewessen von Menschen bestonen." Wan ons Evangelium noch toojedakjt schient, dan es daut mau fa dee, dee veloaren gonen. Soo, wan doa sent wie aus, waut daut nich vestonen kjennen, wan wie doa nu kjikjen, daut wie werkjlich von nieem jebuaren sent un nich sajen, wie wellen met jan un disen toop räden ooda toop bäden ooda irjentwaut. Gott sien Wuat lieet ons rein aules. Ekj hab soo kloa beläft, waut daut es. Ekj deed uk mol en 2014, wua ekj soo docht, ekj deed met aundre toop bäden, un dan nand ekj mie automatic een Christ. Un daut es nich waut daut es. Een Christ woaren es, wan wie Gott sien Wuat jleewen doonen, dan tieekjent Gott ons met dän Heiljen Jeist. Daut es nich, wan wie met aundre toop bäden un daut wie dan von nieem jebuaren sent. De Niejebuat passieet, wan wie ieescht Gott sien Wuat jleewen doonen, daut vetruen, waut Gott, waut Jesus jesajcht haft. Un hee sajcht, hee haft daut foadich jemoakt, wie kjennen derch dän Gloowen auleen jerat woaren. Un dan hia en soo, Kapitel 4, Varsch 6: "Deeselwja Gott, dee doa säd, Licht saul ut däm Diestren rutdoagen, haft sien Licht en onse Hoaten oppdoagen loten, daut wie en Christus sien Jesecht seenen, woo harlich Gott es." Soo, Gott haft sien Licht loten en mien Hoat oppdoagen. Un ekj sie dankboa fa daut un frei mie fa daut. Un dan, wie haben noch en Titus Kapitel 3, Vers 4, von 4 bat 7. Oba aus ons frintlicha Gott un Heilaunt vondoag kjeem, met woo goot hee aule Menschen wia, rad hee ons, daut wia nich, daut wie Jerajchtichkjeitswoakjen auftowiesen hauden, daut wia ut sien ieejnet Metleet, wie worden doaderch nie jebuaren, daut hee ons wosch un derch dän Heiljen Jeist niet Läwen jeef, dän hee derch Jesus Christus ons Heilaunt rikjlich äwa ons komen leet. Soo, dit es waut daut hia sajcht, wie worden doaderch nie jebuaren, daut hee ons wosch, wan wie daut aunnämen, waut Jesus Christus jedonen haft, daut hee daut foadich jebrocht haft, wan wie dän Gloowen aun am auleen haben, dan deit hee ons met sien Bloot woschen un derch dän Heiljen Jeist niet Läwen jäwen, un dan ha wie niet Läwen. Dän hee derch Jesus Christus ons Heilaunt rikjlich äwa ons komen leet, daut wie, nu daut wie derch siene Jnod sent jerajchtfoadicht worden, Oawen sent, wiels wie de Hopninj opp eewjet Läwen haben. Un dit es eene läwendje Hopninj, wan wie daut jleewen doonen, daut Jesus daut foadich jebrocht haft. Dan uk noch en Reema Kapitel 3, Vers 21. Doa rät daut uk, Reema Kapitel 3, Vers 22 sajcht daut, daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, daut hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen, soo dan woa wie von nieem jebuaren, hee deit ons woschen, daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, daut hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen doonen. Un dan, ekj denkj doaraun, like, väle dee gonen un sajen to aundre Menschen, see haben daut eewje Läwen un jleewen doaraun, daut see, dee sajen, see haben eewjet Läwen, dan gonen see oba un sajen see to aundre, wie kjennen Seelichkjeit velieren, wie motten schaufen un doonen, daut wie eewjet Läwen haben, dee doonen faulsch Zeichnis jäwen, dee doonen nich de Woarheit doonen. Un Openboarunk Kapitel 21, Vers 27 sajcht daut, doa woat nuscht jemeen ooda onrein nenn gonen, un uk kjeena, dee schaundhauftje Dinja aunrajcht un lieejen deit, oba bloos dee, dee en daut Laum sien Läwensbuak enjeschräwen sent. En Kapitel 22, Vers 15, wiels buten sent de Hunj un de Zaubra un de Huaren un de Morda un de Jettadeenen un aula, dee wellich lieejen un daut en doonen es. Wan wie gonen sajen, wie haben daut eewje Läwen un dan näakjstet Mol dan räden wie met aundre un dan sajen wie, wie kjennen de Seelichkjeit velieren, ooda wie motten ons faust haben, wie motten doano sträwen, daut wie daut woaren kjrieen, dan doo wie lieejen. Wan Gott sien Wort daut deit sikj nich jäajenäwa räden, un wan dee sajcht, ons kaun kjeena Gott siene Henj rutrieten, daut es jemeent kjeena, daut meent, ekj selfst uk nich. Daut meent, Gott es jrata aus mien Hoat un weet, woo daut met aules steit. Daut sajcht hia en 1. Johanes Kapitel 3, Vers 19 un 20, sajcht daut, es dit, wie woaren weeten, daut Jesus Christus en ons läft un wie een ruijet Jewessen ver Gott haben kjennen, un dan, wan ons Hoat ons veuadeelt, es Gott jrata aus ons Hoat un weet, woo daut met aules steit. Soo Gott es jrata aus ons Hoat un hee weet, woo daut met aules steit. Un wan daut sajcht, kjeena kaun ons ut siene Henj rutrieten, daut es en Johanes Kapitel 10 sajcht daut, dan meent daut äwen daut Gott es jrata aus kjeena. Gott haft aules jemoakt un Gott es jrata aus ekj. Gott es jrata aus mien Hoat. Wan ekj von nieem jebuaren sie, dan sie ekj von nieem jebuaren. Un dan kjemt hia noch en 1. Petrus Kapitel 2, Vers 24 sajcht daut, es dit, woo wie ieescht wieren, wiels jie wieren aus vebiestade Schop, daut wia ea wie von nieem jebuaren wieren. Un dan hia en Luther sajcht daut, oba jie haben junt nu oppjemoakt to däm Hoad, dee äwa june Seel woakt. Äwa june Seelen woakt. Soo, to däm Hoad hab ekj mie oppjemoakt. Dee haft mie jemoakt, dee haft daut goode Woakj aunjefongen, dee woat daut uk foadich moaken, un hee woakt äwa miene Seel. Un doa sie ekj sea dankboa fa daut, daut ekj daut weeten deed, daut hee äwa miene Seel woaken deit. Un dan en Efeesa Kapitel 1, Vers 13, doa sajcht daut, un soo wia et uk met junt, daut jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden, dan tieekjent Gott junt met dän Heiljen Jeist, un de Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen. Un daut es bloos waut daut es. Daut soo wiet hia, un mucht de Herr sien Wuat säajnen, ekj wensch junt aula eenen jesäajenden Dach, un de Herr dee woakt äwa onse Seelen, wan wie von nieem jebuaren sent.